Kozo kobiri. Iso wedi se sinji kina den gbelem ngini bangbow clavier wunki bangma se kumana kumle, yaa se clavier africain na. Ngini ga nyong boke ngmana Tem nyede téléphone rozi. Sinja Iso wedi se kelege sidi kpelem. To, kina bile, mo man ngbo manga nar ki ma zi mede téléphone rozi. Ama adu mada kanarata, ngini ga nyalam. To, adu mbe. Adu mada kanarata, nyong budi chiga Play Store da. Nyobu biki kinaga Play Store bile, kuwe Samsung smartphone wa rozi. Nyanyu kurozi do bile na. A nyanyu kurozi do, nyana sisi bungoni. Abi gona, nyana bide soda na ngbadinyo. Na ngma clavier. Nyana clavier. Clavier africain. Nyana beki. Mo man type kina. Nyana bi gona. Donc, bi gondo bile na. Na nyu kurozi. Mo ma deni ko mede phone rozi. Bile tan na sisi kinja kala installer che. Ama to chinjina, nyana, mo na kala installer ni manjamala ouvrir ga. A weni talanta installer ni, nyana, na muna bile se installer. Install in English da mle. To, lele do na, na nyu na mu na bukoni nyede téléphone rozi. Abi goni nyede téléphone rozi na, to, kala kitege lele do ga siri wuli ngini nyong boki ngmana na nyede téléphone rozi na. To, a bile di kali na di kabisi nam. To. Abi goni nyede téléphone rozi, nyana kijo do na ga. Nyana ngini kijo na. To, na nyu kirozi. Nyana. Ada si nyana. Kada bi gbadi bi liwun bina bi jam kena. Ada sisi anyo be connecté, nyana si bile ga bungoni. Nyam bukoni bi cham bide. Ama anyo we connecté, nyana si do ga bungoni. Abi gondo na, bide keno ya. Nyanja ga nyu burozi. Badu kada nyanyu burozi na. Bi nyan namuna, bijo simple. Nyanja ga nyu, ngbo nyo zole na. Ama lele do na si nyo goni chi. Clavier, nyo bu clavier na. Nyana kadange clavier africain complet. Chijina, alphabet berbère latin. Donc, nyongbo kadange clavier africain complet. Donc, kala kirozi ga da nyu. Nyana. Donc, kala kirozi ga da nyu bile na. Kala ndana ki gona clavier africain complet. To, ama da nyongbo kada silangani, nyana se budongoni. Ama clavier africain complet dongbo. Nyede na ngali. Nyana, nya gali na. Anyu WhatsApp da ga nyo zole singma. Ale nyo zole singma. Nina WhatsApp rozi ga nyo zole singma. Nyam bizu. Nyogoni WhatsApp da do bile na. Bon. Na singma ma chi. To, adi nyazi chinige singma ma. Nyanjanga nbazi ngmadi. Nyana. Nyam bazi madi ro. Bide, nyana. Nya bazi ngmadi mle. To, anyo zole nyazi singma o, o, o. Nyanyu burozi bilero, nyanyu burozi bilero, nyana se madu wangali. Ma hadi kadandi, tileti wana Tem da, na nyu kurozi ro, nyana. Anyo zole kide, na nyo zole da, o ya da, nyanyu burozi bileri. Nyana, kina bile kada, na nyu. Ama nyo zole da, de kile kubongi, French wala waya si majuscule. Kile ni nyanyu nyazi jeni hani. Nyana, wani majuscule de tunku ka nyanyu kinani. Nyana mo nyu bileri. Nyanyu bileri na beke. De majuscule bile na nyu kuro nyana. Ama mo mede wendi phone rozi na. A nyanyu wendi majuscule bidan na. Ama na bar de phone rozi na nyana se bungali. To, na nyanyu nyazi Tem da. Nga nyo zole sundu wendi lo kubongo burozi. Nya ngbadi ga nyu chi. Nyana. Nyo zole a. Nyanyu do. Nyo zole sundu lo kubongi, nyanyu chi. Anyo zole nyazi sundu lo kumuka, nyanyu kina. Ehe, nyana. De zanda. Nyo zole lo kumuka. Nandu chi. Nanu mi te tom kena mle. Ya kukubile. Be tuwana isoda bile. Anyo zole singa do wendi be. Singa do accent, wendi kina ge, accent kina. Nyanyu kurozi, nyana ngini bujo na. Ango accent kina ge nyo zole singa do, nyanyu kina, nyana, donc, tina bile. Kina do, nyo zole kala ga singa do, nyanyu kurozi. Donc, umbi bide tom kena mle. Ndi da da na, to, Iso fuzi ichila, mbuka Iso sina da, Iso fa da bide teri. Na Iso wedi si da lam bile da fede fede, palam pana da bata Tem da, ni Iso de dun da. Domin umbi kilina ge da tele chuko so abadana, dan dare, dan dana dama, to Iso fuzi chila, mominu, isa hakuru chire, inshallah. I walan ku video kina, o wale da, o wale ngini bon yusi clavier, bon yusi, bon ngbo clavier, bon ngmana na. To, ma fa mi sedio, a weni tani kozona, on bizi i pose wendi question bide, ya questions bide zi. Ma fa mi sedio, tina bile na, bye.